Mbocu lenga, khasnya ake. Mantap. Terus ngaha. Bau tuh ngaha kan? Tuh ngaha. Pernah ngaha kalai kan ini ya? De bau cila kembali ke Moha, nanti ti wa'u ngaha. Ayo, paki aja di rombo, Moha. Sandede nggomi bajiro, hari nempa ki liki woha dere. De manto, iya, liki ba au si? Kai dulu liki Moha. Cou-cou ma baji, eda taho lenga setan de. Putar? Ngau lenga setan, Om, ya? Iya, ngau apa ya? Lenga setan de. Su ade.